ए, वांकू टेढ़ो मुंडू करीने बैठो। कई, कई होसी रो, कई मने भी तो तार। मुं एक गहरी सोच में होसी रो हूं के वादरा में ई तारा है, ई पड़े कां कोनी यार, ने तारा कतरा बड़ा वेगा, कई ध्यान वेगा, हैं, यो होसी रो हूं। हैं, अबे कई वादरा में कोई जाइन आयु के मने नगे पड़ेगा तारा कतरा बड़ा है, कई है, यो है, है जो है जे। यो तो फर्क है, थार में मार में यो तो फर्क है। मने नगे नी, एक आदमी थो, वो तारा भी उतार लेता, आई बात समझ में? ए, के तारा के उतर गई? कां सुत्या, मारे बैठ बैठ यां। अरे का थने के नगे कई? मार पप्पा रा पप्पा रा पप्पा, मतलब दादाजी रा पप्पा, वी है नी, तारा ही उतार लेता। कई घर रा तारा तोड़ता कई? हाँ? अबे झंडू, घर रा नी, आसमान रा तारा उतार लेता ही। ने फेर कई करता तारा रू? फेर कई, फेर कई करता, मेले था, पासु छोड़ देता, नीचे उतारी, चेक करी, ने फेर रवाना, मंत्र फूंकता तो पासु उड़ीन चल जातू। हाँ? मतलब, वादरा में के तारा उतारी, नीचे आईन देखा देखू करी, ने हाथ फेरी, ने पासु ऊपर छोड़ देता, मंत्र ती। और नहीं तो कई। अरे, यो तो कई कोनी। भूतड़ा ने, भूतड़ा दोस्ती थी। उणाने बीड़ी भी पीता, ने उणाने काम भी कराता। हाँ, सब दौड़े दौड़े ने काम करता। ने मारता ही सही, एक दिन लड़ी पड़िया। तो कुश्ती में असु मारियो ने, असु मारियो तो दौड़े दौड़े ने, खतरनाक मारियो ने, भूत ने। हाँ? अरे मने तो लागे तू बत्ती दई रो यार। अबे झंडू, थने कई नगे पड़े रे, थने कई नगे, कई वाता नगे थने। दन भर नाना नाना सोरा हंडे वणे प्लास्टिक गेंद ती खेलतू फरे ने, कई उत पड़े। कदी बड़ा बुजुर्ग बूढ़ा रे मेरे बे, तो नगे पड़े, दाना आदमी बे, वी बात करे, तो हुणे थोड़ी अक्कल आवे। सब लोग के, अरे दाना दाना लोग कह रहा, मने नगे के। ने वी मारे नी, दादाजी रे पप्पा, वी है नी, कम से कम 3 कुंटल, 3 कुंटल री बोरिया माथे तोकी ने कम से कम कुड़ा ते घरे आया, 2-3 किलोमीटर घरे आया था तोकी ने, कई नी वेतू। हाँ? अतरा खतरनाक था, कंती भी नी डरता। तो फेर काई ती मरी आ वी? वणा वे कई, एक दारू घणो पीदू, कोरू पी जाता है दारू, तो वणार फेफड़ा हड़ी गया। हाँ, वणती मरी गया। हाँ? No, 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 no.